Nah, guys. Aku la ghulih rezeki di situ, njuk jeme tomat pule, nah, guys. Amen rebahan di kasur tengaghi kuning, dide ka ghulih rezeki, guys. Cube la kaba dingin-dingin, dide ka ghulih rezeki kaba. Itulah amen idup di dusun ni, guys, katah lemak. Begerak dikit ke situ, ghulih rezeki. Begerak dikit ke sini, ghulih rezeki. Gaji kemarin lah. Kele, amen kite la begaji pule di Facebook ni, guys. Makenye tonton banyak-banyak, guys, video ni. Kite bebagi pule ngan jeme kele, guys, duit tu. Kite bagika pule duit tu. Itu jual itu kau ya. Jual ke kamu aku ni. Mangkenye, jiku kele amen ghulih duit tu, amen jeme nonton banyak tini video ni, ghulih duit tu kele, kite bagi pule nek rumah bibi-bibi ane. Au lah. Kite njuk pule duit. Kite videoka pule kele mangke buktinye bukan pamer. Kele kicek ke pamer. Ku nak nontonnye balik kele. Di-like die, jangan ditonton saje. Au, guys, ye. Guys, ye, jadi tontonlah, guys, ye, video ni sampai abis. Mane lagi nganggon, Chan? Ngape kaba nak milu? Tanjung Payang. Ngari anu, nek malam Minggu ni kele, sape namenye? Mesam, anak neng anu tu. Mesam anak Garing tu. Lebar. Di anu, badahe Mesam di tu ape? Di belakang, ai, di tu ape? SMP 2 tu. Hah? Di belakang SMP 2 tu. Juge dibatak ije mentue kaba tadi. Itu aje kalu kan jamu die manu. Ai, mane mari. Ujan aje la ini. Nah, guys.